Bonjour à tous et merci d'être avec nous. On est ici même à Bassin Labou, comme d'habitude. On est dans l'émission Parole d'artiste. Et aujourd'hui, j'ai le plaisir d'avoir quelqu'un qui n'est pas de La Réunion, parce qu'il habite pas ici. Il nous a fait ce plaisir de faire ces 11 000 kilomètres pour nous rejoindre ici. Et c'est vrai qu'il nous aime beaucoup. Il nous aime beaucoup parce qu'à chaque fois qu'il vient ici à La Réunion, il passe nous voir, il vient chanter un petit peu avec nous, il vient nous faire des interviews, il vient nous raconter des anecdotes qui s'est passé là-bas en France métropolitaine, dans ce qu'on appelle l'Hexagone, hein. Il s'appelle Monsieur Virama, il est avec moi ici. Monsieur Virama, prends ton micro et ne le quitte plus jamais, s'il te plaît. Voilà, comment ça va, Monsieur Jean-Yves Virama, c'est ça ? Virama J, du groupe Virama and Co. Ben, merci, merci beaucoup de m'avoir invité déjà. Merci Kanal Austral. Merci Monsieur Jean-Claude Coindin, c'est sé normal. Parl le monsieur devan, i gèn pa moin. Parske, parske la ou tann di amoin, mi pas la tou lé zour. É a shak foi mi vien, mi pas. A shak foi ou vien, ou vien fé in ti tour, voilà. Sé normal, sé normal. Ou vien fé anou in ti bizou dan le koin laba, ou vien manz in ti morso avèk nou. Sé normal. Ben oui, sé normal. Parske sé gras a ou ke nou lé la, si ou lé pa la. Si ou fé pa lémisyon la, si ou invit pa nou, bann moun konm nou, kisa i invit anou ? Ah bon ? Ben, nou la antann Réunion Première. Non, mé mi koz pa, mi koz de, ke Kanal Austral, moin, mi koz pa le rès. Ah bon, dakor. Non, mé ou di pa kisa i invit anou si ou lé pa la. Kanal Austral, Kanal Austral i invit anou trè bien. Bon, erèzman nou na Télé Kréol osi. Fé in ti koukou a Thierry Arraille. Fé in ti koukou a Thierry. Laba, kaméra laba. Ouais, salut Thierry. Mé nou koné pa nou, hein. Ben, ou koné ali plito parske ma di Thierry konmsa, alé pas in kou avèk li osi, hein. Voilà, hein, Thierry Arraille de chez Télé Kréol, parske sé in kamarad osi. Merci Télé Kréol, merci Kanal Austral. Exactement. Merci Monsieur Coindin et merci Thierry Arraille. Et merci aussi DJ Doro qui est avec nous. Ça, c'est une autre histoire. Doro. DJ Doro, hein, voilà, hein, du groupe, hein, Doro Session. Doro Session, ou lé la avèk nou parske se soir, eh ben, ou sa akonpagn banna an mizik é tou, avèk out group ki lé la osi, hein. Oui. Esplik anou sèt rankont ke zot la u tou lé dé la, hein, ansanm pou pouvoir fé in group ki ne s'appelle pas Virama and Co, parske sa sé out group ki lé an métropol. Sé Virama, di di, sé Doro Session. Voilà, exactement. Koman sa la pasé ? Koman zot la rankont azot, hein ? Ben, par mon kouzin Jean-Claude. Hein. Fé in ti koukou. Voilà, li la di amoin konmsa, voilà, néna in kamarad i sort de l'Alsace. Si néna in gars i akonpagn ali, ma di, ékout, ben, la pa de problèm, ben, si dopi la, é, ben, ziska zordi, touzour bonn antant avèk Virama J. Ah, Virama J ? Oui. Ou apèl Virama J ? Oui. Ah bon, hein, dakor. Alor, esplik anou, kan néna in wa aou konmsa, néna in wa aou konmsa, ke néna bezoin shant in pé, i fo néna in orkès. Ah, ou na touzour sa, ou, dèrièr ou, avèk ou, hein ? Oui. Hein, touzour in orkès a l'arièr. Koman ou la pran sa ? In boug i sort an Frans laba, i vien sant séga isi a La Réunion. Ah ben, pou moin sé in plézir. Hein. Ah oui, parske kan moin la ékout son bann son, ma di, ben oui, poukoi pa. Donk mèm si li la parti lot koté la mèr laba, li lé pa oublié. Non, li lé pa oublié. Li lé pa oublié. Non. Hein. Li mèm, li la di talèr la, mèm an Frans, li fé dansé tout bann Fransé laba. Ah bon ? Ah là là, Virama, Jean-Yves. Ouais, hein ? Mé sé vré, sété in bèl rankont kan mèm, hein, kan mèm, sé in bèl rankont. Parske sé vré ke Jean-Claude, kan mi diskit avèk Jean-Claude, mi di, ékout, moin mi vien, mi la zamé fé sa. I fo absoliman in group pou pouvoir akonpagn amoin, pou mé son é tout sa, on se voi. Koman sa i pas ? Parske sé vré, pétèt touzour, mi koz fransé, ben... Non, koz fransé, ou, pa de problèm, ouais, pou di ali konmsa, mi koné, moin, koman i lé. Pou di ali, bon, ékout, èske nou pé fé sa ? É Jean-Claude i di amoin, apèl Yanis. Donn amoin in niméro téléfone. Mi apèl Yanis. Sé vré, déza o téléfone la, ou koné, défoi la, na pa bezoin bonpé de shoz, hein, o téléfone, la fason i diskit, ou san vréman ke lé zafèr lé la. Ah. É la, mi di, ékout, mi anvoy aou mé son, mi anvoy aou sa, mi anvoy aou sa, mi anvoy aou sa, ou di amoin si sé OK. É kan ou la gingn sé son la, avèk bann, lékip la, isi la, zot la antrèn in ti pé ? Oui. Zot la antrèn, li té pa la ? Non, zistoman. Ah ouais, parske zot té antrèn ousa, zot ? Té antrèn studio dan Chaudron. Ah, é toultan, konbien de foi par semèn konmsa ? Non, té antrèn in foi. In foi solman par semèn ? Ouais. É in foi asé. In foi asé. In foi asé, parske banna sé gabié, zot, hein, konmsa, i sa, hein. Ouais, ouais, gayar, gabié, konm ou vé, hein, ouais, mé ouais, ouais. Parske zénéralman, kan ou vien isi la, hein, ou la pa tro d'ékip, hein, voilà, voilà. La, zordi, ou na in ékip avèk ou, ou na in orkès avèk ou. Voilà, in group. Alor, kan ou lé an Frans, kisa ou néna ? Ah, ben, na in group osi. Na in group. Ben, le group, sé... Fé in ti koukou, banna. Donk, kisa néna dan le group la ? Di amoin in ti kou. Bon, le group, sé in ti koukou a Patrick, a Guy, a Alex, a Hugo Batisto. Hugo Batisto. Apré, Dorval, Roger. Koman i lé, Roger ? Roger lé avèk zot, Roger Dorval. Moin, mi koné Jean-Claude Dorval, ouais, non, sé Roger Dorval. Gran gitaris osi. Moin, mi na Guy Lorette, bon, lé sinté. Ouais. Moin na Patrick Siala, la bas. Patrick Siala, la bas. La batri, sé Alex Gabriel. É osi, mintnan osi, moin na in dézièm. Lo dézièm, sé Hugo Batisto. Ouais. Hugo Batisto, li la fini isi, li, hein. Ouais, ouais, ouais. Ouais, sé ali, mintnan, li fé la batri an Frans. Ah, dakor. É Dorval é tout sa osi, mé apré, na dot pèrsone, mé bon. Virama and Co, sé in fami, hein, sé... Ah, ouais, ouais, bien sûr. Alor, la, nou na in nouvèl fami, é nou va ékout aou tout de suite. É Sam, in ti bonjour à Sam osi, parske kan dé mizisien, quand des musiciens ne sont pas là, il est là pour nous remplacer. Et aussi, Jean-Marc Lusinier, quand mon guitariste n'est pas là, il est là pour remplacer. Ah ben, on a une grosse équipe. É zot i aksèp. Sa, sé bien. Nou va ékout aou tout de suite, alé shanté tout de suite, parske li koz bonpé, li, donk fo lès ali shanté in pé, hein. Sé pou sa mi ékri morso. Sèt shanson-la, sé koi ? Sé in ti séga, sa, sèt promié shanson-la ? Sé in ti séga. In ti séga, ti séga d'amour. Moin, toujour dan lamour, hein, dan le love, dan lamour, mé ti séga, sétadir, sa i apèl, i apèl la jalouzi. Sétadir, i fo pa, ou koné pa, défoi, demoun kan i marié la, hein, demoun i kroi tout de suite, nou la marié, ou apartien amoin, mi apartien aou. Hein. Ou fé pi si, ou fé pi sa. Sé pou sa ma fé sa. Ah oui, mé kan sa va dan loprèt laba, loprèt i di, oh, konmsa ke mintnan vous êtes tous les deux, vous fusionnez, konmsa tu es toi, tu es lui, tu es elle. Sa sé loprèt sa i di sa, hein. Ah bon ? Mé dan la vi li mèm la. Hein. Ou madam i apartien pa ou, ou apartien pa ou madam. Sa, sé pa posib sa. Sa i égzis pa. Hein. Sétadir, nou na nout vi, nou viv ansanm. Ben, amoin, mintnan, mon, pé d'moun i apèl mon madam Madame Jean-Claude, hein. Oui, ben, amoin osi, i apèl madam Virama. Madam, sé normal. Sa, sé ankor in tradision lontan, sa. Sé normal, hein, i apèl madam Virama. Ben voilà. Sa, sé normal. Non, mé i apèl pa madam Virama, hein. Mé i apèl madam Jean-Claude. Oui, aou. Moin, mon gardien isi, hein, kan li voi madam, i apèl madam Jean-Claude. Jean-Claude. Voilà. Non, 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 mé sa, parske la, moin, i apèl madam Virama, lé pa mal déza. Ou koné sa, Adoro, kosa ou di ou sa, hein ? Ah, ou, Ben, moin, li apèl madam Doro. I apèl aou madam Doro ? Oui. I apèl madam Doro ? Oui. Ah ben, di donk, oui. Hein ? Sé sa. Voilà, voilà. Jalouzi, sé in afèr, lé grav, sa, la jalouzi, la. Eh, lo tèks la, ma travay dési, vréman, hein. Sé in vilin défo, sa, hein ? Sa, ma travay vréman la-dsi, parske mi té voi dé koup dan la mizik, hein, mèm dan la mizik, parske kan ou voi dé jan, lo marmay, sa, par égzanp, li vien, li di, oh, sa, ben, té, samdi, nou sa antréné, nou, hein, lé bon ? Ouais. Voilà, o dèrnié moman la, marmay, kan i mèt son gitar si lo do, oubien i mèt son dé ti zafèr, ou voi madam i di konmsa, sa va, sa va la. La ou lès anou tousèl, la ou sava fé out mizik, anou, oubli anou. Tiens, ma fine antann, ma antann sa in foi, in foi sèlman, hein. Ouais, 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 ouais. É gras a sa, ma fé se son-la. Alé, bon, alor, nou va ékout sa tout de suite, hein. É Didi Doro avèk tout lékip, hein. Ou di amoin in instan apré, ki té la, sé ki lékip ki akonpagn aou. Lé bon ? Pa de sousi. Nou sa fé sa tout de suite. Lé bon, nou pous la tab, épi apré, nou revien dan in ti instan. Alé, à tout de suite. Kan i èm, fo avoir konfians, le respé, in pé la jalouzi. Sirtou, fo pa anshéné. Lamour, sé la liberté. Lamour, sé la pasion, mé pa la hèn. Lamour, lé pa pran silans, lé pa pran la shèn. Lamour, sé le plézir, pa la soumision. Lamour, sé déséspré. Oh, la jalouzi, posésif, ah, sa lé pa bon. Fanm la, i apartien pa ou. La jalouzi, posésif, sa lé pa bon, non. Boug la, i apartien pa ou. Zot lé dan somèy, ou voi zot lé kontan. Min dan la min, zot lé éré. Zot i kroi azot, tousèl si la tèr. Lamour, li donn azot la fors. Lamour, lé in santiman san étoufé. Lamour, in zafèr intans, san pèrfèksion. Lamour, sé la pasion, pa la présion. Lamour, li donn azot la fors. Oh, la jalouzi, posésif, ah, sa lé pa bon. Fanm la, i apartien pa ou. La jalouzi, posésif, sa lé pa bon. Boug la, i apartien pa ou. Pa pou menoté, pou lé marié, mé pa kondané. Sou le pié, fo pa mèt galé. Lamour, sé le plézir d'èt éré. Lamour, sé santiman, mé pa la foi. Lamour, lé dou san la tirani. Lamour, sé le plézir, pa la soumision. Lamour, sé le plézir d'èt éré. Oh, la zalouzi posésif, ah, sa lé pa bon. Fanm la, i apartien pa ou. La zalouzi posésif, sa lé pa bon. Boug la, i apartien pa ou. On est encore ici même à Bassin Labou, on est encore toujours avec monsieur Virama, hein, Jean-Yves Virama, hein, qui est avec nous, Didi Doro aussi qui est avec nous. Bien sûr, Didi Doro, t'es là pour t'accompagner dans cette chanson-là. Mi koz in pé fransé, parske ou sort an Frans laba, ou vien arivé, donk... Ah, mé sé, mi koz kréol kan mèm. Défoi li oubli. Défoi li gingn pi koz kréol, li gingn koz fransé. Tomat, ou koné ankor kèl koulèr lé ? Ah, pétèt, mé... Non, mé non, normal, non, non, atann, parske tomat, mintnan, na pi tomat rouz. Nou na tomat vèr, nou na tomat rouz, nou na tomat zone. Non, non, mé ou la mèt in shemiz rouz pou souvenir aou ke tomat lé rouz. Eh, ah ouais, dékone. Alor, Didi, esplik anou in ti kou se group ke ou akonpagn, Virama, la, hein, konpozé de ki dedan ? Bin la, se group Doro Sésion la, kom le Doro Sésion lé tèlman vast, é la, na pran lé mizisien ki zoué ke du séga. Ke du séga. Parske ou na dé mizisien ki zoué du séga, dot ki fé du reggae, parske nou... Voilà. É pi mèm osi, ou na dé mizisien ki fé in ti pé de la mizik de, koman sa, variété. Oui, voilà. Variété aussi. Ouais, ouais, ouais. Nous, quand on parle de variété, c'est de la chanson française, c'est de la chanson pour accompagner un mariage le soir, pour danser un petit peu dessus, sur tout type de musique, que ce soit du zouk, tout ça. Sa osi, zot i fé sa, hein. Voilà. Ouais. É sa, lé jan ki zordi i rogard anou, ke si zot na in ti prestasion par la, ke zot i vé absoliman in ti group ki vien shanté shé zot, ki vien zoué de la mizik shé zot, lor de zot mariaz, zot kominion, zot batèm, apèl Didi Doro, hein ? Oui, pa de sousi, oui. Bin voilà, donn in niméro. Ah, sé 06 93 43 20 07. Voilà, not bien, é apèl pa moin pou demann amoin le niméro, hein, parske mèm li konètra pi. Par kont, zot i pé alé sur YouTube épi zot i fé marsh arièr, é apré zot i artrouv son niméro. Lé bon. Ok, alor, di amoin in ti kou, ki té dan se group-la ? Alors, dans le groupe, à la batterie, il y avait Loïc. À la basse, Rodrigue. Oui. À la guitare, Patrick. É la batri, sé ki, di amoin ? Loïc. Loïc, Loïc, hein, voilà. É pi, bien antandi, o piano. O synthé, sété ki ? O synthé, sété ki ? O synthé, sété Didi Doro, mi kroi. Ah, Didi Doro. É ou lavé osi dé kèr a larièr, ou lavé dot pèrsone i shant avèk ou, di amoin in ti kou. Oui, toujour, a shak foi ke mi vien isi, mi na mon sèr, é akonpagn amoin toujour. Akonpagn aou toujour. Ouais, toujour. Sé gras, sé, donk, la, kan mi vien isi, li, mon sèr, bien sir, li fé lorkès amoin, li okip de moin, li abiy amoin, li fé tout. Ah, sé pou sa li mèt aou shemiz rouz zordi. Voilà, sé ali, sé ali. Voilà, parske té kroi li té koné pi tomat kèl koulèr té lé, la, mèt shemiz rouz. Sé ali. Ah, bin, li rigol laba. Eh, avan mi vien isi la. Avan mi vien isi la. Mé la fé le mannequin laba la kaz, hein. Sa pa bon, sa lé pa bon, sa, ah, sa mi oubli bien, sa sé bon, sa sé bon. É ou la vi, té koné pa si nou sa koz sur shemiz zordi. Eh oui, ouais, konm koi. Ah la la. Une deuxième... Merci ma sœur Sabine. Lé a koté, li lé la, rogard ali an blé la, tout sa, li fé aou in ti bizou. Ouais, bizou. Talèr li vien oir anou in ti kou talèr a la fin de lémision la, hein. É kosa mi sa di aou konmsa la, sèt shanson la, kosa i fé la dezièm shanson la. La pil amour dan la kaz. Mon Dié Ségnèr, laba an Frans, sa la, tout sa, inspirasion, tèl la, nou la fé in afèr i apèl la jalouzi, la, la pi lamour dan la kaz. Ou lé osi négatif konmsa dan lamour, koi ? Non, mé pa négatif, mé sé domoun i koz. Moin, kan mi koz, moin, kan mi ékout, i rès dan le sèrvo, apré mi aranz mon fason. La pi lamour dan la kaz. La pi lamour dan la kaz. Mé kan la pi lamour dan la kaz, la, koman i fé pou rès avèk ankor ? Parske na bonpé, oté, na bonpé, bonpé koup lé konmsa. Ou kroi ? Oui, di pa moin, di pa moin lé pa vré, lé vré. Ala, ou gard dan kaméra laba, ou di lé vré, ou la, hein ? Parske na bonpé koup, sa i va pli, koi, sa fonksionn pli, sa marsh pli. Ah ouais. É kan i marsh pli, fo arété. Na inn i dor, na inn i dor dan le kanapé, lot i dor dan la shanm. Mé pétèt ke le mésyé la pa in landroi pou alé. Non, la késtion lé pa la. La késtion osi, sé poukoi. Sétadir, défoi, ou na la marmay. Nana, ouais, la di amoin, té, fo, mon marmay, mi pé pa pèrmèt amoin sesi, mi pé pa pèrmèt sela. Mé pandan ou di sa, ou na dé zané ou té lé pèrdi. Ben oui. Ou konpran ? Ben, fé konm moin, moin, mi sava toultan, machin. Non, mé sa pa toultan. Konbien de foi mi mennen la ? Dominique, sa, isi, moin, tou lé zour. Non, mé di pa sa, moin, mé di pa sa, moin. Hein ? Mé na in respé. Ah, moin, kan li pi bon, mi sava. Non, mé na in respé vizavi. Kan la fini, la fini. Non, mé na in respé vizavi. Ou na zanfan avèk, donk fo fé atansion. Mé kan la pi lamour, la, kan ou san la pi lamour, oui, ou sa dormi, ou dor tousèl, ou madam dan kanapé, oubien aou dan kanapé, lot. Mé sa, na bonpé, na bonpé sa i égzis. Mé voilà, ma fé morso ankor de sa. Hein, Pixel, hein, in kou la di konmsa ke si ou vé alé, alé aou. Ben oui, alé aou. Si ou rod lamour, rès la mèm. Ben ouais, voilà. Hein, sé sa ? Exactement. Sé in pé sa. Ouais, sé sa, sé sa. Sé sa. Ben oui, sé sa, sé sa. Pixel la rézon. Parske kan i rès ansanm, sé par amour. Mé par amour. Si la pi lamour, ou la pi ot shoz, parske i sa pa, parske na tèl ou tèl problèm, sa. Mé sa fé zis kours avèk ou, mé sa fé kours. Ben voilà. Apré nou rant la kaz, aou lot koté, amoin lot koté. Biensir. Ah, moin, mi gingn koz a ti, moin. Ouais. Ah, moin sé in pé... L'expérience. Eh, non, non, donk, komédi. Ouais, mé bon, ou konpran in ti pé. Donk, si ma fé lo morso, moin, avèk sèt shanson, ma travay mon, lé tèks la-dsi. Donk, sa vé dir ke... Voilà. Hein ? Mé sé pa in otobiografi, rasir. Non, non. Ah bon, dakor, dakor, dakor. Non, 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 moi, je suis bien dans ma vie, moi. Chérie, je t'aime. Même t'es loin, je t'aime. Sa va pa, sa pa mal mèm. Non, moi, y a pas de souci là-dessus. Ah ouais, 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 ok. Y a pas de souci. Ékout, nou va fé sa tout de suit parske nou rovien, parske zot néna ankor dot shanson pou shanté apré sa. Lé bon, nou rapèl tout le monde, épi apré i repar. Lé bon. Lé bon, lé reparti, é nou rovien dan in instan. É Richard ki lé a la teknik laba va tout aranzé pou ke zot néna le méyèr son, konm dabitid, sur Kanal Austral. É nou, alé pa pisé, parske isi zot sa pisé ladan la. Alé pa lontan, rovien tout de suit, hein. Nou lé ankor la dan in instan. Oubli pa lav la min apré, hein. Alé, a tout de suit. Kan lamour pi bon kafé, lé vo mié nou kit anou. Kan la pi lamour dan la kaz, lé vo mié nou fors pa li. Kan lamour pi bon mon kafé, vo mié nou kit anou. Kan la pi lamour dan la kaz, lé vo mié nou fors pa li. Lé vo mié nou atann pa tro lé zané ki pas. A toi ton koté, amoin mon koté. Marmay la fini gran, zot va konprann ke nou ti arié, le soir i koz pi. Kan lamour pi bon kafé, lé vo mié nou kit anou. Kan la pi lamour dan la kaz, lé vo mié nou fors pa li. Kan lamour pi bon mon kafé, vo mié nou kit anou. Kan la pi lamour dan la kaz, lé vo mié nou fors pa li. Moun i agard anou, i di nou lé éré. Kan nou lé la kaz, shakinn son ti koin. Si nou kontinié, nou va détésté. Regard anou, fé pa lipokrit. Kan lamour pi bon kafrine, lé vo mié nou kit anou. Kan la pi lamour dan la kaz, lé vo mié nou fors pa li. Kan lamour pi bon mon kafrine, lé vo mié nou kit anou. Kan la pi lamour dan la kaz, lé vo mié nou fors pa li. Hé, hé. Si lamour lé pi o randévou, santiman la pi lo gou. Vo mié nou lav nout linz sal, si nou vé pa fini dan zournal. Kan nou voi nout bann marmay gingn pi dormi le soir, zot i voi ke nou shamay, zot la pèrèz dan pénoir. Nou dispit souvan, nou kritik anou. Sa lé maléré, nou la fine ariv la. Alon fé nout shomin, shakinn son koté. Lamour lé pi la, alor rèspèk anou. On est encore ici même à Bassin Labour, on est toujours ici et Richard nous dit que tout est prêt pour qu'on puisse repartir dans cette interview avec Virama qui est avec moi, avec DJ Doro qui est avec moi, DJ Doro qui accompagne Virama, konm dabitid isi, ou lé in abitié d'isi. Oui, hein. Oui. Sé toujour in plézir. Sé toujour in plézir kan ou vien isi. Mé ma romarké k'ashak foi ou vien isi, donk, pa mèm mizisien. Oui. Ou néna in paké, in takon mizisien konmsa, kanmèm, hein. Oui. Mé koman ou fé la ? Apré, moin, mi trouv in mason, mi trouv pa. In plonbié, mi trouv pa. Ali, mizisien, li trouv toultan, li. Koman ou fé ? Ou pas dé zanons ou koi ? É dan tout lé stil, hein. Dan tout lé stil, hein, dan tout lé stil. Ouais. Mé sé dé gars ke mi travay avèk, an studio, an répèt, é voilà, nou gard toujour lo kontak. Voilà, dé ke in artis la bezoin amoin pou tèl janr de stil, bin, mi koné kèl mizisien fo mèt dési. Ah, ouais, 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 hein. É sa, sé in marmay, ma di, oh, super, hein. Mé in marmay, sa néna, koman i di sa, la mizik dan la tèt, néna lorèy parfé é tout, li, hein. Bon, li, sa, sé, Ah ouais, ouais, sa, mi sé. Ou koné, hein. Pa bezoin rakont ali zistoir, hein, dan la mizik, hein, sa, sé... Attends, attends. Je t'explique quelque chose. Allez, explique-moi. Explique-moi. La première fois, la dernière fois, il y a 6 mois de ça que j'étais là, je crois, 6 mois ou 5 mois de ça, hein. Première fois, moin, bin, moin, li rant dan la sal konmsa, li gard, mi gard, mi sé kol sonm li. On di, mé li gard, moin, di, té, sa, mi di, sé marmay an grenn, sa, té. Gard konmsa, non. Mé, li rant, li mèt son sèt, li kol sonm li. Bin, li kol, mé zis sak i fo, hein. Sé solman apré lo promié, kan nou la rant dan lé son. Oui. Koman dir, ou pé, sé aou i okip, sé aou fé sa, fé sa. É sé la, on diré navé in limièr larivé. Sé la, apré, la parti. Nou lé dakor, pa dakor ? Oui. Ouais, nou lé dakor, hein ? Ouais, ouais. Ou gard ali konmsa la, hein. Non, li lé in pé an grenn, mé sé in bébé, sé in, oui, sé in bon nounours, sé in nounours, voilà, voilà. Sé in gars ki lé tèlman adorab, konm i di, hein. Ah oui, mèrsi. Voilà, hein, é avèk li, na poin de problèm, na zamé de problèm. Voilà. Zamé de problèm. D'ayèr, mi romèrsi aou, sa fé dé zané, bonpé de tan k'ou vien isi avèk nou akonpagn dé zartis é sa la toujour bien pasé. Oui. Hein, na poin de problèm isi, hein, na poin de problèm avèk li, hein. Non, super, super, super. Bon, hein. Sa, sé in rankont, sé magnifik. Dernière chanson, voilà, dernière chanson pour que nous puissions finir cette émission-là. Voilà, sa, sé in shanson ankor, i parl de lamour ankor ladan, koi. Oh là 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 là. Voilà, toujour lamour. Hein. Bon, sé in shanson ki apèl La pi lo shoi. Mon Dieu. La pi lo shoi. Ant la jalouzi, ant CMP, je sais pas quoi, voilà. Hein. É Pi lo shoi. Té, mé sé koi lo problèm ? Bon. Lo problèm, sé ke pi lo shoi. Attends, mé explique, hein. Sé koi so problèm ? Alor, non, moin, na pa de problèm. Ou na rienk morso konmsa. Bon, lo morso. Tout fason, i fé dé morso. Lé prop ali, mé sa pa rakont, ou koné, li rakont dedan. Oui, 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 mi koné, mi koné, mi ékout kan mèm. Ou néna Morgan ki, a shak foi, fé dé shanson ke lé prop ali é ki parl d'in sèrtin nonb de shoz. Mé sé normal, shakinn dan son inivèr. Problèm de koup. Ouais. Bon. Jalouzi. Oui. Hein ? Lamour lé pi la. Lamour lé pi la. É la, sé koi ankor ? Pi lo shoi. La pi lo shoi. Ouais. Ou pé krwar in afèr konmsa. Bon, mé explique aou. Ouais, explique aou, Pi lo shoi. Ou pé krwar in afèr konmsa kan mèm. La pi lo shoi. La pi lo shoi. Parske La pi lo shoi i vien d'in shanson. Ouais. In shanson ke, kan mi té vien konèt mon madam, Chérie, je t'aime, hein. Non, li pardone ali dabor, apré sa di kékshoz apré. Nou té vien konèt anou. Ouais, vas-y, vas-y. Mé apré, mi té in pé, voilà, in ti pé, voilà, vagabon, konmsi, konmsa. Kan in zour mi rant dan la kuizine, mi trouv in lèt. Hein. É li di, bon, li di amoin, voilà, mi yèm aou, patati, voilà, é sé sa. É sou koté konmsa, mèm si mi yèm aou, mi nora pi lo shoi, konmsa. Konmsi, lo pi lo shoi. Sé madam la ékri lèt la ? Oui, sé madam la fé konmsa. Ah ouais ? Ah oui, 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 oui. Sé pou sa li di je t'aime avan dopi talèr la. É apré, voilà, lo pi lo shoi. Ou la konpri la, hein ? Kan li di amoin, non, non, sa sé mon madam, hein. Kan li di amoin, kan ma vi lo pi lo shoi, mé, sé pa, toutakou, la fé tak, pi lo shoi. Mi di, mèrd, pitin. Ah bon, pardon, excusez-moi, tout le monde, hein. Non, sé pa parske ou abit an Frans k'i fo dir pitin, nou di sa tou lé zour, nou osi, hein, sé pa grav, hein. Kan li di amoin pi lo shoi, é sé gras a sa ke ma di, i fo réfléshi kan mèm, arèt tes conneries, koi, pitin. Parske kèl konnri ou té fé, ou lavé métrès ? Non, parl pa konmsa, pa métrès. Non, non, mé si, madam, sé ou la pi lo shoi. Mi té in marmay, mi té in marmay, mi sa kamarad, nou té fé la fèt. Donk ou lavé kamarad ? Oui, oui, bien sir, bon, kamarad. Ou la, ou lavé in mové antrènman. Voilà. Voilà. Mové antrènman. Ah ouais. Une mauvaise fréquentation. Mauvaise fréquentation. Ouais, ouais. On va dire ça. Très mauvaise fréquentation. Très mauvaise fréquentation, li lavé. Voilà. Alors. Ouais, ouais. Mé laba, koman i fé la ? Ou la an Frans laba la, ou lé oblizé alé rann in pé kamarad osi pou éséyé. Ben, pa lo shoi. Voilà. Pa lo shoi, pi lo shoi, mi vien dir, pi lo shoi. Pi lo shoi, voilà. Ah oui. Ouais. Bon, é gras a sa, ma fé mon morso, Pi lo shoi. En m'inspirant de la lettre qu'elle m'a fait, c'est grâce à elle, hein, que j'ai fait cette chanson, hein, n'est-ce pas, hein ? C'est grâce à elle. Je me suis inspiré de cette lettre. Madam lé la. Tien la, voilà. Lé pa vré ditou, son madam lé pa la, sé la kaméra ki lé la. Non, madame, mon madame, elle est en France, hein. Elle est en France, et chérie, je t'aime, oublie pas, hein. Non, grâce à cette lettre, je te jure, et ça m'a fait réfléchir. Ah ouais. Elle a fait, ah, t'es médité. Et après, m'a fait le morceau, Pi lo shoi, grâce à ça, à la lettre qu'elle m'a fait sur cette table. Ah bon, d'accord. Voilà. Bon. Et ça, c'est moi, personnellement. Ça, c'est véridique, ça, c'est moi, vraiment. Ah ouais, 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 ok. Et bon. Depuis, je me suis calmé. Na pi frékantasion mové ? Si, il y a des bonnes fréquentations, mais pas mauvaises. Regarde, Gilles Doro, c'est pas une mauvaise fréquentation, hein. Non, mé ali, non, mèm pa, pa isi, pa an Frans, laba. Voilà. En France non plus, non, non, toutes les bonnes fréquentations, maintenant. On a une famille là-bas, on a une famille quand même, c'est super, là-bas, quand même. Bah, bien sûr. Mais faut aussi qu'on a des amis, hein. Voilà. Après, c'était un peu normal, chérie. C'est un peu normal. Alé, rakont tout, rakont anou tout, voilà, hein. Chérie, la, laba, la, rakont anou. Allez, c'est bon maintenant. C'est bon maintenant ? Voilà. C'est grâce à cette lettre qu'elle m'a fait qu'il y a paix pour moi. Donc, cette chanson-là, celle-là, c'est autobiographique. Autobiographique. Ah, exactement. D'accord. Ça, oui. Mi lès azot ékout la chanson parce que dans cette chanson-là, il dit toute sa vérité, il dévide son cœur et il lui demande pardon aussi dans la chanson aussi. Hein ? Exactement. É ah là là. Bon, nou sa fé sa ? Atann aou. Merci chérie de m'avoir mis ça sur la table. Li lé in bon pé zafèr, pou demann son chéri. Je t'adore. Lé bien, oté. Ouais, hein. Ah, rien, ékout pa, ouais. Ouais, kan in boug, a shak foi, li demann pardon, chéri, èskiz amoin, chéri, ékout amoin, non sé pa sa, machin. Na in problèm, fo li, li néna in afèr pou fé pardon ali la, non, ou kroi pa ? Ah, mi pans. Ou pans ? Non. Non, non, moin, bon, moin, pa de sousi. Nou sava ? Sa fé sa ? Nou pik ali. Chanson. Allez. É vien avèk nou, vien avèk nou, vien ou, vien ou, vien ou. C'est Sabine. C'est Sabine qui est là avec nous. Ouais. Hein, Sabine, mèt aou a koté out frèr. Hein ? La, zot dé té la, la. Asiz aou, asiz aou. Parske, bah, asiz aou, ou debout, hein. Ah bon. Oui, debout, c'est normal, hein. Richard, fais-nous des gros plans, hein, s'il te plaît, hein, mais pas des plans serrés, parce que là, l'élégance, ou bien, sinon, des plans serrés comme ça, parce qu'il a tout compris, lui, que cette caméra-là, il capte des plans serrés. Alors, Sabine, hein, Sabine, out frèr, sé in ka osi, li, hein. Li lé amoureux. Li lé amoureux, mé de... Ah, li yèm fanm la. Hein ? Ah bon ? Ah, kan li lé pa la, li lé tris, hein. Hein. Mé li fé in pé le relais, mé pa tout. Ah bon ? Ou pé pa ? Mé li pé pa. Li pé pa, li pé pa. Ah, bien sûr, ou lès ali in ti pé. Ou konsèy ali. Ou konsèy ali, hein, ouais. Mé Françoise, avèk li, lamour, la. Ah bon, bah, redi in ti kou la. Non, Françoise lé la. Françoise, Françoise, li yèm aou for, for, for. Ah bon ? Bin, défoi, mi anmèrd ali, hein. Akoz ? Parske li plèr. Li plèr ? Ah. Larm i koul vréman. Ah, li suiy avèk mousoir. Ouais, ouais, dan linèt la, la, na bué tout. Ah bon ? Ouais, non, mé, in linèt anbué. Li lé sansib, li lé sansib. Sa, li ékri bokou sur lamour. Ah, ouais, ouais, ma la romarké. Li yèm, li yèm, konm di. Li yèm, li yèm, li yèm, li yèm. Mé li yèm in bon pé koméraz osi, hein, solman, hein. Kisa la di ali konmsa, alé rod kamarad pou alé boir le soir, ou alé fé la fèt tou lé soir. Non, li yèm la zoi, tousa, li. Ouais, ouais, ouais. Bin, fo li amiz in pé. Ou koné pa, kan néna in fanm la kaz, fo okip le fanm dabor. Fo li oubli in ti pé. Oubien sinon, trap le fanm, li amenn avèk. Ah, pa parèy, gard, la di pa parèy. Ou la vu ? Lanbians pa le mèm. Ah, lanbians pa le mèm. Sé pou sa, kan li vien isi, la, avèk zot, sé in fami lanbians, zot, hein. Bin. Hein, fami lanbians, hein. Bin, li yèm amizé. Hein. Zot i yèm amizé. Lé bon, alors, ok. En tout cas, merci d'avoir été avec nous, là, Sabine, hein. Merci. Et à chaque fois qu'elle fait des chansons, c'est ou qui fait le chœur, bien exceptionnellement aujourd'hui, comme ça, hein. Non, bin, li koné mi yèm shanté, dansé. Donk, li di amoin, vien, bin, mi di oui. Épi, bon, mizisien la, li Ah, banna i gingn bien la kadans. Banna i gingn bien, hein, ou la vi sa, hein. Ah ouais, ah, lé bon, zot. Ah, lé bon. An live, konmsa, lé gayar, hein. Ouais. Gilles Doro, mi di pa sa pou pas aou dé flèr, mé kan mèm, anfin, avèk li, la pi bezoin pas dé flèr, li koné, li, hein, de tout. Li lé déza fléri. Li lé déza fléri. In pé défléri osi, de tan zan tan. Li koné tout son zistoir, moin. Rakont pa, rakont pa. Rakont pa, non, li rakont pa la-dsi. Pa sèt télé la, in ot télé pétèt, hein. Télé koméraz. Di amoin in afèr. Out frèr, hein, Jean-Yves, hein ? Li la kit La Rényon na trè lontan de sela. Oui, li té apèn mazèr. Ouais, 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 ouais. Donk, nou la koni anou plis o fil di tan. Ouais, ouais, ouais. Ou la koni ali plis apré ou avan, kan li la parti ? Avan, té gingn in pé totans moin èk momon, donk, sé plis apré. Apré, plis apré, lé lien la reséré konmsa. Oui, oui. Ah ouais, ouais, ouais. Mé apré, sé vré ke li lé loin, mé sé kèlkin ki vien de tan zan tan osi kan mèm, hein. Oui, bin, li yèm son nid, li yèm son nid, li yèm kari, li yèm manzé, ouais, li oubli pa, li, sa. Dayèr, dan son kou la, la kart de La Rényon. Ouais, La Rényon partou dan le, voilà. Kan ou di La Rényon, plis son madam si son zépol. Son madam, son zépol. Bin, li va tatué ali, Anna. Hein. É apré, li la kart La Rényon dovan. É li la tatué son madam son zépol. Bin. Ah, non, non, pa ziska la. Ah, non, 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 non. Ah, non, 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 il y a des limites quand même. Eh, mé, anfin, on ne sait jamais, kan i yèm, i yèm, ou koné, hein. Sé ziska la mor, parske tatouaz ziska la mor, épi anlèv apré, i romèt in ot par desi. Donk, sé pou sa ke a shak foi, mi di, kan mi mèt in mikro la. Bon. An plis, sa, domaz, parske moin, la, moi de désanm, on revient, moi de désanm, ouais, déza, de nouvo avèk èl é mon fis é tou, le dernier. Moi, j'aimerais bien l'emmener une fois ici. Pou ke li voi. Pourquoi elle est jamais venue ici ? Non, elle est jamais venue. Parce qu'on a une femme zorèy. Ouais. Ah, mé té koné pa moin. Ou té koné ou ? Oui. Ah, mé ou té koné ou ? Bah oui, heureusement, c'est la belle-sœur. Bah oui, quelle question, oté. Ah, bah, ouais, d'accord. Ah, bon, madam, sé zorèy. Ah, ben, c'est bien. Mais donc, c'est zorèy avec le sang réunionnais dans le sang, comment ça se fait qu'à chaque fois ou vien, ou amèn pa li ? Ah, si, li vien. Mais là, li travay, il faut bien li travay. Bon, voilà, voilà, fin d'ané, on amèn ali. Fin d'ané, li vien. Fin d'ané, nou vien, nou troi, moin, mon garson, tout sa. Lé bon, alor, ok. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Hein, c'est nous. Merci. Merci à vous. Merci pour tout. Merci, Gilles Doro. Ah, merci, merci. Merci, Yannis, c'est super, merci beaucoup. Et merci azot. Jean-Claude, comme d'habitude, lé bien reçu, majestueux, tranquille. Ah ouais, Kanal Austral lé majestral. Ouais. Kanal Austral lé majestueux, mé non, sé pa, lé pi majistral, lé majestueux. Mais bon, merci à Richard, qui était à la technique aujourd'hui. Richard, comme d'habitude, Richard, hein. Depuis tout à l'heure. Hein, super. Nou fini sèt émisyon sur cette dernière chanson, hein, qui, rappelle à moi le titre, qui s'appelle Pi lo shoi. La pi lo shoi. Bin, nou osi, nou la pi lo shoi, fo nou sava. Voilà. Eh ben, nou retrouve la semaine prochaine, nous, comme d'habitude, dans de nouvelles émissions Parole d'artiste, et toujours, bien entendu, sur Kanal Austral. Allez, à la semaine prochaine. Merci à toutes. In zour nora pi lo shoi, lo van va souf in pé pli for. Raport son kèr an morso, pli loin, laba dan lé fènoir. Malgré lamour ki rotien ali, li voi sèlman out lonb. Li la pi kouraz, li la pi la fors, li la pi limièr dan zié. In zour nora pi lo shoi, pi kouraz épi la fors. Nou batay pou rézisté, malgré lamour li nana pou ou. In zour nora pi lo shoi, pi kouraz épi la fors. Nou batay pou rézisté, malgré lamour li nana pou ou. Traka, zérèz, vit, de out silans é out fo pa. Li kasièt tout son larm é son sourir, tout sa la parti. Lé plèr la nuit, lé mo, lé kri, li pèrd dan lé fènoir. In zour nora pi dézord, zis in adié ke zot va ékri. In zour nora pi lo shoi, pi kouraz épi la fors. Nou batay pou rézisté, malgré lamour li nana pou ou. In zour nora pi lo shoi, pi kouraz épi la fors. Nou batay pou rézisté, malgré lamour li nana pou ou. In zour nora pi lo shoi, lo van va souf in pé pli for. Raport son kèr an morso, pli loin, laba dan lé fènoir. Malgré lamour ki rotien ali, li voi sèlman out lonb. Li la pi kouraz, li la pi la fors, li la pi limièr dan zié. In zour nora pi lo shoi, pi kouraz épi la fors. Nou batay pou rézisté, malgré lamour li nana pou ou. In zour nora pi lo shoi, pi kouraz épi la fors. Nou batay pou rézisté, malgré lamour li nana pou ou. In zour nora pi lo shoi, pi kouraz épi la fors. Nou batay pou rézisté, malgré lamour li nana pou ou. In zour nora pi lo shoi, pi kouraz épi la fors. Nou batay pou rézisté, malgré lamour li nana pou ou. Li nora pi lo shoi. Li nora pi lo shoi.